Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira hotu iha Timor-Leste no mós iha rai-li'ur ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP nian. Fila fali ho ha'u, Hortêncio Sanches, iha entrevista eskluziva. Atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha kapitál Gleno, munisípiu Ermera. Tópiku ba ohin loron ita sei ko'alia kona-ba preparasaun ba desentralizasaun iha munisípiu Ermera rasik. Tanba ne'e, iha ona ami-nia sorin Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Señór José Martinho dos Santos Soares. Loron di'ak, Prezidente. Loron di'ak. Ya. Di'ak, Prezidente, oinsá ho novidade iha munisípiu Ermera ne'e, bele la'o di'ak? Oke, felizmente, munisípiu Ermera la'o di'ak, ita iha servisus públikus, atendimentu sira la'o di'ak, komunidade sira mós kolabora di'ak, restantes komunidades, partidus polítikus, veteranus, igreja, hotu-hotu kolaborasaun di'ak, atu lori, ho hanoin ida de'it, atu lori Ermera ba oin, ba di'ak, ba faze ne'ebé di'ak liu. Ya, di'ak, Prezidente, hanesan tópiku ne'ebé mensiona kona-ba preparasaun munisípiu Ermera nian ba iha desentralizasaun. Oinsá ho mandatu Prezidente nian, preparasaun saida mak Prezidente ho ekipa durante ne'e halo ona atu tama ba iha desentralizasaun podér lokál nian? Ami agora implementa planu asaun anuál ba 2024 nian, i depois ami prepara hela planu asaun anuál ba 2025. Katak munisípiu sira-nia kompeténsia tuir lei, Dekretu-Lei 3 ho nia amendamentu sira, kontinua implementa iha rai ida, iha munisípiu ida-ne'e. Ita halo servisus hotu-hotu ne'ebé liga ho kompeténsia governu sentrál nian ne'ebé transfere ona mai iha munisípius, ou servisus munisipais sira, ke, por ezemplu, de edukasaun, saúde, agrikultura, obras públikas, justisa, jestaun merkadu, husi MTCI nian, no diresaun sira seluk ne'ebé agora daudaun iha hela munisípiu nia laran. Portantu, ita halo servisu hotu-hotu bazeia ba lei, no bazeia mós ba nesesidades ne'ebé komunidade sira iha. Di'ak, hanesan ohin Prezidente mensiona ona mós. Karik durante iha Prezidente mandatu, programa prioridade saida mak Prezidente hamutuk ho ekipa atu dezenvolve iha tinan dahuluk ida-ne'e? Hanesan prioridade ba dezenvolve, ba programa sira-ne'e mak ita haree, ita programa dezenvolvimentu lokál, programa rekursus umanus, programa sira ne'ebé mak governu sentrál fó, por ezemplu, ita iha prioridades ba edukasaun, saúde, agrikultura, infraestrutura, i agora tama tan ho turizmu. Ne'e buat haat ne'ebé programa nasionál ne'ebé munisípiu hotu-hotu tenke la'o tuir ida-ne'e. I aleinde ida-ne'e, iha programa seluk ne'ebé tuirmai, hanesan programa sira seluk, ita tenke hadi'a ita-nia munisípiu, ita tenke halo esforsu hotu-hotu para atu halo kona-ba rejistu notariadu, rejistu kona-ba rai, buat sira ne'ebé maka nesesita, komunidade sira presiza ita atu atende. Ne'e mak ita halo agora. Di'ak, agora daudaun governu sentrál mós iha ona mehi boot atu realiza programa, prosesu desentralizasaun atu ba podér lokál nian. Karik iha kritéria ruma husi governu sentrál hato'o mai iha munisípiu Ermera rasik atu preenxe atu nune'e bele avansa ba ona iha desentralizasaun? Programa kona-ba desentralizasaun, ou ka, ou podér lokál ne'ebé sei mai, maka munisípiu sira tenke preparadu atu preenxe buat ida ita bolu naran kondisoens mínimas. Kondisoens mínimas ne'e refere ba buat balu hanesan, por ezemplu, rekursus umanus tenke sufisiente, espasu ba servisu tenke sufisiente, estruturas munisípius tenke ser preenxidu, tenke halo ordenamentu ba munisípiu ne'e para nia la'o tuir hanesan dignu, hanesan munisípiu ida. I tenke fó mós ona prioridades para atu haree oinsá fasilidades sira bele sufisiente para funsionáriu ida-idak hodi halo nia servisu. Portantu, ne'e programa desentralizasaun to'o iha tempu ida, kuandu governu sentrál deside ona katak ita tenke ser halo ona, tama ona ba desentralizasaun full. Tuir dekretu-lei ou lei sira ne'ebé mak governu sentrál aprova ona, por ezemplu, lei kona-ba podér lokál, lei kona-ba eleisaun munisipál, lei kona-ba finansas munisipais. Buat sira-ne'e hotu ona, ita prepara an, ho ita preenxe ona kondisoens mínimas, ita bele hakat ona ba iha eleisaun Kámaras Munisipais ou Asembleia Munisipál. Di'ak. Mais ou menus, ho kritéria sira ohin Prezidente mensiona, agora daudaun ita book uluk iha parte ida-ne'ebé nian? Agora, saida mak ita halo ona agora, rekursus umanus. Iha parte rekursus umanus nian, ami identifika ona ema sira ne'ebé maka funsionáriu públiku sira ne'ebé kompetente, ou iha esperiénsia para atu asume hela knaar iha diresaun sira hotu. Ita presiza preenxe hela estrutura munisipál ne'e, ita preenxe hotu tiha, i depois ita haree espasu. Ita haree katak munisípiu ne'e iha ona fatin sufisiente para diresaun sira ohin ita, sira-ne'e, halo nia servisu ka lae. Se seidauk iha, entaun ita tenke tau iha planu de asaun anuál, para depois ita bele harii ka, ou estende ka, fatin, espasus para sira bele halo sira-nia servisu ho di'ak. Terseiru maka ohin ha'u hatete. Agora daudaun ita planeia hela ba anu 2025, fasilidades servisu nian. Por ezemplu, aleinde funsionáriu públiku ida tenke iha tan, por ezemplu, iha meza, kadeira, iha sala sufisiente, iha transporte, iha fasilidade seluk ne'ebé atu suporta nia servisu, ida-ne'e mak ita tau iha planu para depois, wainhira ita kuandu preenxe ona kritériu ida-ne'e, ha'u hanoin munisípiu sira bele hakat ona ba eleisaun munisipál. Sin. Tanba lei eleisaun munisipál aprovadu ona. Sin. Lei finansas munisipais aprovadu ona. Lei kona-ba podér lokál aprovadu hotu ona iha Parlamentu Nasionál. Portantu, ita hein de'it, wainhira avaliasaun, avaliasaun ne'e sé mak halo, avaliasaun ne'e governu sentrál mak halo. Liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál ne'ebé lidera prosesu desentralizasaun tomak, sira mak sei fó, mai halo avaliasaun ida-ne'e, pois ita haree. Se Ermera preenxe ona kritériu ida-ne'e, ita bele hakat ba eleisaun munisipál. Munisipál, ya. Di'ak, interesante, bes. Hanesan Prezidente mensiona kona-ba agora daudaun ita prepara ona, identifika ita-nia rekursu umanu iha munisípiu Ermera rasik, hodi prepara sira. Daudaun ne'e, tuir Prezidente nia haree, ita-nia rekursu umanu iha munisípiu Ermera rasik sufisiente ona ka lae atu, hodi prepara ba iha karik governu sentrál fó ona kbiit atu munisípiu Ermera rasik hakat ba iha desentralizasaun. Ita iha rekursus umanus sufisiente. Agora, ita ko'alia kona-ba rekursus umanus sufisiente de'it la to'o. Sin. Rekursus umanus ne'ebé kualifikadu. Ita tenke nia, aleinde nia sufisiente, nia tenke kualifikadu. Se rekursus umanus sufisiente de'it, ema barak. Ermera populadu númeru dois, munisípiu mais populadu númeru dois iha nasaun. Portantu, ema barak. Ema, saida, sira ne'ebé maka hasai kursu iha universitáriu, iha fatin-fatin, barak, mestradu, buat sira-ne'e barak loos. Agora ita presiza maka rekursu umanu ne'ebé ho nia kualidade. Sin. Atu bele responde ba programa dezenvolvimentu nian. Ida-ne'e mak ita buka hela. Tanba ne'e ita halo, saida mak ita halo, aleinde ita halo preenximentu de estruturas, ita halo mós formasaun profisionál ba sira iha área ida-idak nian. Nah. Ho nune'e, wainhira sira bá halo sira-nia servisu, sira iha ona pensamentu natoon, para hodi halo sira-nia servisu. Se ita la tau de'it ema sufisiente, mas la iha kualidade, ida-ne'e bele sai hanesan. I ha'u hakarak hatete, funsionáriu sira-ne'e mak ita tau ba hanesan, por ezemplu, bá asume kargu sira-ne'e, funsionáriu ho nivel be, saida, esperiénsia aas. Sin. Sira-ne'e ke barak kuaze 20 anus ona servisu iha administrasaun públika i sira iha esperiénsia para atu halo servisu sira-ne'e ho di'ak. Ya, ho servisu sira-ne'e hotu, husi parte autoridade nian, halibur hotu intelektuál sira ka lae, atu nune'e bele, Sin, servisu ita hamutuk. Ita iha Konsellu Konsultivu Munisipál ne'ebé, iha konsellu ne'e ema intelektuál sira, ema veteranu sira, juventude sira, parte Igreja Katólika, hotu-hotu tama iha laran. Até ke lideransa komunitária sira iha urbana sira tama hotu iha konsellu ida-ne'e. Ne'ebé, iha ne'ebá, ita halo reuniaun tuir lei tinan ida dala rua, de 6 em 6 meses, mas aí depois ita bele iha tan reuniaun estraordinária ruma, wainhira ita presiza, Sin. Presiza tebes atu haree asuntu balu importante ke presiza, tenke deside hotu, akumula parte hotu-hotu nia hanoin. Sin. Di'ak, Prezidente, hanesan ohin rekursu umanu no ita mensiona ona oinsá iha kritéria ida husi desentralizasaun podér lokál ida mós mak infraestrutura báziku. Mais ou menus, haree ba infraestrutura báziku iha munisípiu Ermera, durante Prezidente nia mandatu, haree oinsá, la'o, nia prosesu la'o oinsá? Sin, infraestrutura bázika ne'e, ita haree ba kondisoens de sidade, por ezemplu, kestaun tolu mak importante liu maka bee, saneamentu. Sin. I depois, segundu, eletrisidade. Bee, saneamentu, eletrisidade, no terseiru, estradas. Sin. Tanba só ho estrada para asesu ba munisípiu sira-ne'e bele la'o di'ak. Ita-nia kestaun agora, iha estrada husi Dili mai Gleno kapás. Sin. Maibé husi Gleno ba postu administrativu sira, ba suku sira, seidauk atinje saida? Ida ne'ebé mak ema hotu-hotu nia hakarak, ema hotu-hotu, sin, nia espetativas. Entaun, ita halo hela programa para estrada sira husi suku ba, husi postu ba suku, husi munisípiu ba suku, ita tau iha programa para hadi'a fazeadamente, ita komesa hadi'a ona, i depois ho mós apoiu husi ita-nia parseirus internasionais, sin, sira. Neste kazu, i agora daudaun, iha tinan ida-ne'e, ita hetan apoiu husi UNDP, sin, liuhusi sira-nia programa, i depois programa partisipa husi governu Austrália, sira hotu mai tau apoiu ba ita, atu hadi'a estrada, bee moos, no sanitasaun. Eletrisidade, maka tanba eletrisidade ne'e seidauk desentraliza, i ida ne'ebé mak tama iha programa eletrifikasaun nasionál ne'e, iha parte balu de'it mak seidauk, mas kuaze maioria, 70 até 80 por cento, hotu-hotu asesu ona ba eletrisidade iha munisípiu. Di'ak, interesante, hanesan ohin Prezidente mensiona sobre eletrisidade nian. Ita haree katak, tuir informasaun husi públiku katak iha munisípiu Ermera sei akontese ahi mate moris, seidauk, lakan maibé ladún ho másimu ne'e, karik ida-ne'e, Prezidente Autoridade identifika problema ne'e husi saida? Buat ida blackout ne'e, dezde tinan 10 ba kotuk karik. Wainhira programa eletrifikasaun nasionál la'o, ami hetan duni oportunidade ida-ne'e, hodi hetan kuaze ahi tama to'o iha suku, tama to'o iha aldeia, mas ahi mate beibeik. Ne'e preokupasaun boot ne'ebé durante ida-ne'e ami aprezenta ona ba ministru sira, ema sira ne'ebé mak iha responsabilidade kona-ba ida-ne'e. Maibé sira mós dehan hakaas hela atu buka atu, sin, hadi'a fallansus téknikus, buat hanoin sira atu hadi'a servisus be fornesimentu eletrisidade ba iha povu ne'e, ita iha problema ki'ikoan-ki'ikoan, ke ami hetan esklaresimentu husi ministru sira, hatete dehan katak ita iha problema, ita ho ita-nia saida? Ligasaun eletrisidade ne'ebé dala ruma, kuandu to'o tempu udan, ai boot-boot monu, hanehan fiu sira kotu arbiru, bisiring monu, buat sira-ne'e hotu mak sai difikuldade. I depois, problema ida mak gardu distribuisaun. Sin. Gardu distribuisaun ne'ebé agora daudaun munisípiu tolu ka rua ka tolu ida, iha de'it ida. Por ezemplu, Dili, Aileu, Ermera ne'e, sin, nia gardu distribuisaun ne'e ida de'it. Entaun, wainhira iha fallansu ruma iha Aileu, Ermera mós kona hotu. Sin. Fallansu ruma iha Dili, Ermera mós kona hotu. Fallansu ruma iha Ermera, Aileu ho Dili mós bele kona. Bele kona hotu. Tanba ne'e maka ita, sira husi ministru sira ka husi, sira husi EDTL mós, ha'u fiar katak sira depois sira sei rezolve problema sira-ne'e. Tanba ahi no bee no estrada ne'e buat importante ne'ebé ita kalkula kona-ba dezenvolvimentu, ita ko'alia uluk buat tolu. Sin, buat tolu. Iha eletrisidade nian, Prezidente esplika ona, oinsá ho parte água no saneamentu nian, bee moos nian, ba iha munisípiu Ermera ne'e, kobre hotu ona ba ita-nia komunidade sira ka lae? Iya, ita-nia programa bee moos ba komunidade, agora la'o nafatin. Tinan-tinan ita tama iha projetu, sin, hatama iha programa. I além de ita tama iha programa, ita iha PNDS mós servisu ba ida-ne'e, ita hetan mós apoiu husi parseirus internasionais sira hanesan ohin ha'u temi. Sin. sira mós halo duni programa ba bee moos, estradas, ne'ebé harii eskola, sin, harii sentru saúde, sira halo iha apoiu ba ida-ne'e, ita identifika, agora ita halo eskala prioritas. Eskala prioridade ne'e, ida ne'ebé mak ita tenke ba uluk, ida ne'ebé mak ita tenke ba ikus. Sin. Entaun, ita uza eskala prioridade ne'e para atu define katak, oh, tinan ida-ne'e ita halo uluk ida-ne'e lai. Sin. Tinan seluk mak ita halo fali ida-ne'ebá. Ne'ebé ita uza ida-ne'e para hodi identifika sasán sira-ne'e. Atu nune'e komunidade sira labele sente dehan katak, bo, suku ka aldeia ka postu balu ita númeru dois tiha fali, suku ka aldeia balu postu balu, sin, ita númeru um tiha. Ita halo servisu sira-ne'e hotu la bazeia ba hanoin, diferensas ideias, diferensas organizasoins, sin, ou liberdade de espresaun ema ida nian, ita la halo ida-ne'e. Ita halo bazeia ba eskala prioridade, hanesan ohin ha'u temi. Ya. Hanesan área estrada ninian, ohin Prezidente mensiona sobre estrada sira ligasaun husi kapitál Gleno rasik ba iha postu administrativu sira. To'o agora ne'e seidauk, barak mak kondisaun sei grave hela. Ida-ne'e Prezidente Autoridade sei servisu hamutuk ho Governu Sentrál ka ou Prezidente Autoridade mak haree, toma konta ba iha estrada Tuir informasaun husi Ministru das Obras Públicas, tinan ida-ne'e ita atu konstrui tan estrada ba Ermera Sidade Antiga, i depois ba Letefoho, husi Gleno ba ne'ebá, tinan ida-ne'e Ministériu das Obras Públicas iha ona planu atu ezekuta. Maibé, estrada sira-ne'e mak tama iha kategoria nasionál. Agora, estrada sira-ne'e mak kategoria tama iha kategoria munisípiu, por ezemplu, husi postu ba suku, husi aldeia ba aldeias, Sin. ne'e tama iha prioridade ba munisípiu nian. Entaun, ami-nia be osan ba kapitál dezenvolvimentu ne'e maka dala ruma la sufisiente para ami atu kobre programa hotu-hotu. Sin. Tanba ne'e mak ha'u fila fali ba ohin, ita uza eskala prioritas. Sin. Suku ida ne'ebé mak mais izoladu liu, nia estrada ne'e grave liu, ida-ne'e mak ita tau prioridade primeiru. Sin. I depois tuir fali mai suku sira seluk se iha manutensaun ki'ikoan-ki'ikoan, ita sei bele halo tuir ita-nia kapasidade orsamentu ne'ebé ita iha. Karik ekipa husi autoridade nian identifika ona iha suku ne'ebé de'it mak nia estrada presiza hadi'a urjente no grave tebes atu bele fasilita ita-nia komunidade sira hodi halo movimentasaun ba mai. Fatin sira ne'ebé grave ne'e agora ami komesa book hotu ona. Por ezemplu, uluk iha Atulia Zona B, iha Lisapat, iha Kuliati Liatelu, sira ne'ebé mak grave liu kuandu tempu udan komunidade labele halo saida? Viajen kedas. Iha parte Letefoho nian Katrai Kraik, Katrai Kraik iha leten fali ba. Katrai Kraik, Lauana, sira-ne'e ita halo ona. Parte sira seluk hanesan Atulia Zona A, tanba ita halo ona, hanesan suku Manusae, sira ne'ebá ne'e ita halo ona, Railaku nian, ida Railaku Leten, ba Railaku Leten, ba to'o sai fali ba baliza Aileu nian mós ita halo hela manutensaun tinan-tinan, no suku sira seluk iha Ermera laran ne'e, Sin. ne'ebé balu halo ona, balu tama hela ba iha programa ba tinan 2025 nian. Di'ak, ita husik tiha ona, iha autoridade munisípiu rasik mós agora akumula hotu ona servisu PNDS mai iha hamutuk ho autoridade nian. Mais ou menus ba tinan ida-ne'e no tinan oin, orientasaun saida mak autoridade orienta ba iha servisu PNDS atu bele mellora liután sira servisu iha suku sira-ne'e. PNDS ne'e programa nasionál ida, maibé programa ida-ne'e ne'e ita fó fiar ba iha komunidade mak deside sira-nia prioridade saida mak sira atu halo iha tinan ida nia laran. Sin. Jeralmente nia kustu ne'e labele ultrapasa 70 mil. Entaun suku sira iha kompeténsia atu determina, liuhusi sira-nia ekipa jestaun, ekipa jestaun suku, sira mak halo reuniaun iha sira-nia nivel suku, i depois sira identifika prioridade, i depois sira tama ba PNDS, PNDS halo iha tinan ida nia laran. Orsamentu buat sira-ne'e hotu sei agora, provizoriamente agora sei iha nasionál. Sin. Tuir orientasaun señór Ministru da Administrasaun Estatál nian, parese ke tinan oin, Sin. parese ke tinan oin ne'e programa PNDS sira-ne'e, ho nia orsamentu sira aloka hotu mai iha munisípiu. Munisípiu. Para nia halo parte ona husi estrutura munisipál nian. Nia la'ós ona halo parte ba nasionál. Sin. Ne'e tuir orientasaun, mas nia implementasaun provizoriamente iha 2024 ne'e sei hetan asisténsia husi nasionál. Nasionál. Ne'ebé PNDS nia servisu sira-ne'e hanesan mós ohin. Sira-nia fokus ne'e hanesan de'it. Tanba ita tau eskala prioritas ba iha infraestrutura, Sin. bee, estrada, ho saúde, eskolas. Entaun, programa PNDS ne'e sira halo liu, sira iha ekipa suku ne'e sira tau liu prioridade ba sasán sira-ne'e. Por ezemplu, sira halo estrada iha suku, barak loos, lubuk ida, suku, ba aldeia, ba fatin sira-ne'ebé fatin turístiku. Sin. Aumenta sala eskola nian, halo, aumenta sala ba saida, fasilidade saúde sira. Saúde sira. Ne'e sira halo hela. Ne'ebé dada bee ba komunidade sira. Ne'e sira halo hotu. Portantu, maibé nia kan projetu ho eskala ki'ik, ne'ebé nia labele liu, nia kustu ne'e labele liu husi 70 mil. Nia mai husi 50 mil ba to'o 70 mil. Ne'ebé PNDS nian ne'e ami hanesan monitoriza, ami koopera, kontinua halo observasaun, akompaña sira-nia servisu iha fatin hotu-hotu iha munisípiu. Di'ak, alende PNDS, oinsá mós ho servisu ne'ebé ke importante mós iha munisípiu presiza atu tau atensaun liuliu kona-ba iha edukasaun ninian, oinsá ho parte autoridade nia haree ba iha prosesu edukasaun iha munisípiu Ermera rasik oinsá, to'o agora ne'e la'o oinsá? Ita-nia problema iha edukasaun ne'e maka tanba edukasaun nian ne'e ita tuir be planu estratéjiku dezenvolvimentu ne'e kan ita atu hakarak hasa'e kualidade da edukasaun. Hasa'e kualidade da edukasaun ne'e mai husi buat oioin. Pero tenke iha kualidade profesór sira. Tenke iha sala sira sufisiente. Tenke iha manorin ka profesór sira tenke sufisiente. Akontese iha baze, eskola, entaun, komu eskola bázika ne'e hanesan sai ona, entrega ona ba munisípiu sira mak atu haree. Entaun eskola bázika sira-ne'e, sala ida bele akumula to'o 50, 60 alunus. Halo nu'usá mak bele iha komunikasaun di'ak entre profesór ho alunu sira. Wainhira iha komunikasaun di'ak, mak bele iha kapta di'ak. Agora, se komunikasaun la di'ak, profesór ko'alia ohin ne'ebá na'in 30 ka 20 tuur iha kotuk ne'ebá, la kapta saida mak profesór ko'alia ho di'ak, entaun nia aproveitamentu ne'e la di'ak. Tanba ne'e mak ita atu hakarak hadi'a kualidade edukasaun, tenke hadi'a eskolas, tenke aumenta profesores, tenke hasa'e profesores sira-nia kualidade sira-nian, i depois, buat ida, para aproveitamentu alunu sira-nian di'ak ne'e, sira mós tenke, inan-aman sira tenke tau atensaun ba hahán ba sira. Para sira-nia dezenvolvimentu kakutak ne'e di'ak. Tanba saida, ita Ermera iha problema uitoan ho nutrisaun, dala ruma alunu sira la, dadeer ba eskola la han, entaun problema ba iha sira-nia daya tangkap, bahasa dehan daya tangkap iha eskola sira-ne'e. Wainhira sira bá, sira matan dukur-dukur, sira hamlaha hela. Entaun profesór ko'alia ohin ne'ebá, sira iha kotuk la rona, la rona, i la kapta saida mak ida-ne'e. Ne'ebé ita atu hasa'e kualidade edukasaun ne'e ita iha problema barak. Ita iha problema barak ke ita presiza hadi'a. Maibé edukasaun tenke la'o. Merenda eskolár ita, governu fó liuhusi jestaun iha munisípiu para atu hadi'a nutrisaun oan sira-nian, nune'e sira bele iha kondisaun di'ak i aproveitamentu di'ak. Oinsá ho jestaun merenda eskolár rasik iha munisípiu Ermera ba eskola sira-ne'e? Jestaun merenda eskolár, orsamentu iha munisípiu, ita hein propostas mai husi edukasaun ho eskola sira, i depois sira iha ne'ebá ne'e ita bolu grupu ida naran EJP. Sin. Ekipa Jestaun Programa. Ekipa Jestaun Programa ne'e mak atu implementa programa merenda eskolár ne'e. Inklui sira atu oinsá halo jestaun ba orsamentu. Porezemplu, ita iha 42 cêntimos ba merenda eskolár kada alunu. Entaun, oinsá sira fahe, persentajen hira mak ba ema sira ekipa be te'in ne'e, porezemplu, 7 sen ba sira te'in, i depois 10 sen ba sira atu halo, sosa hahán, buat sira-ne'e hotu, depois 30 sen ba ida-ne'e, ekipa jestaun mak tenke, orsida sei halo ida-ne'e. Ekipa jestaun mak halo ida-ne'e, i depois, ita-nia orientasaun mak ne'e, tenke aproveita ai-han lokál. La'ós ai-han ne'ebé importadu. Entaun, orsida ai-han ne'e sai hotu ba liur. Em vez de osan ne'e tama ba komunidade, mas osan ne'e semo hotu ba liur. Ida-ne'e mak ita agora halo hela, esforsu liuhusi Ministériu Agrikultura, Seguransa Alimentár, ONG suku sira, saúde, edukasaun, ita hotu-hotu servisu em conjunto, hamutuk. Para orienta ita-nia komunidade sira, porezemplu, reuniaun sira liubá, fornesimentu ai-han lokál. EJP sira tenke hatene katak ai-han lokál ne'e ita iha, i sira mak tenke, orsida supplier, sira mak fornesedór ba merenda eskolár. Ida-ne'e mak ita agora ezije hela. Ne'ebé esforsu ita halo, i iha fatin balu sira komesa ona implementasaun sira-ne'e. Ita hetan asisténsia téknika husi organizasaun oioin, CARE Internasionál, UNFPA, sira hotu fó apoiu para ita bele realiza ita-nia programa sira-ne'e ho di'ak. Di'ak. Mais ou menus ba merenda eskolár ne'e rasik, munisípiu Ermera ba tinan ida-ne'e aloka orsamentu hira ba merenda eskolár? Merenda eskolár ne'e 1 milhão resin. 1.1 até 2 milhões. Só que dadus ne'e, eh? Sin. Merenda eskolár, pode ser que ita iha orsamentu ida ne'ebé ke liuhusi millaun 2 resin. Sin. Ne'e ita iha. Eskola sira, agrupamentu ne'e iha 43 agrupamentus. Sin. Ne'ebé eskola sira-ne'e, sira-nia proposta, sira-nia transferénsia, ami halo hotu ona. Depende variedade. Eskola balu, alunus barak, hetan barak. Sin. Eskola balu, alunus uitoan, hetan uitoan. Tá. Di'ak. Isu, infelizmente, ha'u la iha dadus sufisiente kada eskola hetan hira, tanba saida. Maibé tuir númeru alunus ne'ebé eskola sira-ne'e iha. Signifika katak tinan ida-ne'e, merenda eskolár ba eskola sira munisípiu Ermera la iha problema, sira distribui hotu ona ba iha eskola sira? La iha problema, ami halo hotu ona, ita-nia ezekusaun orsamentu mós di'ak, kompara ho munisípiu sira seluk, ha'u iha korrespondénsia, ho kontaktu ho ita-nia kolega sira, ho munisípiu sira seluk, balu seidauk atinje to'o persentajen ne'ebé mak agora Ermera halo. I, portantu, ami esperansa katak implementasaun di'ak, só úniku ami maka osan merenda eskolár ne'e transfere hotu ona. Sin. Falta de'it asinatura kontratu, halo ona. Sin. Portantu, sira bele ona ezekuta merenda eskolár ba, ada desde 22 de abril de 2024 ba ohin ne'e, implementasaun merenda eskolár iha Q2 ne'e, ita implementa ona. Di'ak, ba merenda eskolár rasik ita presiza ai-han ne'ebé nutritivu ba labarik sira atu bele dezenvolve sira-nia kakutak. Ho rekomendasaun saida mak husi autoridade hato'o ba kada eskola sira atu sosa ai-han karik ai-han ne'ebé nutritivu? No modelu ai-han ne'e mak hanesan saida-saida mak merese ba labarik sira atu han? Oke, nia be menu ne'e, ita Ministériu da Edukasaun sira fó ona orientasaun oinsá prepara menu. Agora, ita-nia sujere ka la'ós, ita-nia orientasaun, ita husu orden, fó ba sukus ho postu sira maka tenke aproveita ai-han lokál. Por ezemplu, tomate ne'ebé kuda iha ita-nia to'os rasik. Modo tahan ne'ebé kuda iha ita-nia to'os rasik. Ai-fuan sira ne'ebé kuda iha ita-nia to'os rasik. Se calhar manu-tolun ne'ebé ita-nia komunidade lokál sira mak produz husi manu Timor. Ikan ka, na'an ka, buat sira ne'ebé mak ita-nia produsaun rasik. Para osan ne'e tama fali ba iha ita-nia komunidade. Komunidade sira. Agora, ita se ita la halo ida-ne'e, entaun ita tenke ba merkadu. Se merkadu, ita haree merkadu agora sasán importasaun mak barak. Sin. La iha, ita-nia, namanya, ezijénsia boot liu mak ne'e. Tenke aproveita hahán lokál ne'ebé ita-nia komunidade sira kuda. Tanba modo sira-ne'e, duru loloos iha hela. Ermera ne'e, duru loloos munisípiu de agrikultura. Ita iha kafé, ita iha buat sira seluk, mas ba ida espesiál ba merenda eskolár ne'e, ita husu para sira aproveita ita-nia modo tahan, ita-nia ai-fuan, iha ne'ebé mak ita-nia ema produz, ita-nia na'an ka, ou na'an manu ka na'an karau ne'ebé ita-nia komunidade sira fornese ba ita-nia ema ita hakarak ne'e orientasaun. Di'ak, interesante, Prezidente, ita husik tiha merenda eskolár, ita fila uitoan fali ba iha, hanesan ohin servisu hotu ita temi, maibé servisu ne'ebé ke importante mós ba ita hotu presiza mak liuliu saúde. Ita atu halo servisu hotu presiza saúde ne'ebé ke di'ak, mak ita bele foin bele halo servisu. Oinsá ho servisu saúde munisípiu Ermera nian, ne'ebé ke kontrola mós husi Prezidente Autoridade, durante ne'e servisu saúde la'o oinsá iha munisípiu ne'e rasik? Ok, servisu saúde ne'e ita fahe ba rua. Ida kuidadu saúde primária ne'e mak agora kompeténsia munisípiu nian. Por ezemplu, operasaun iha postu sira, postu saúde, iha suku sira, iha postu sira, ne'e mak ita halo. Primeiru tanba moras sira ne'ebé mak ita bele ona, ita bele fó ai-moruk, halo tratamentu, halo diagnoza iha ne'ebá. Agora, iha buat balun ke depois ita seidauk, kuidadu saúde sekundáriu, ne'e ita seidauk bele. Ne'e kompeténsia ne'e sei iha Ministériu da Saúde. Sentrál. Maibé ha'u orgullu tanba implementasaun ba programa saúde nian, kuidadu saúde nian, la'o di'ak, ita-nia profisionais saúde sira sufisiente atu halo servisu ida-ne'e, hodi halo atendimentu ba públiku, ba ema moras sira, ba ema inan isin-rua sira, ba bebé sira, sira hotu-hotu, buat hotu-hotu la'o di'ak. La iha, durante fulan Janeiru to'o agora, wainhira ha'u mai asume kargu ida-ne'e, ha'u seidauk rona komplain ida husi komunidade diretamente mai iha ha'u-nia gabinete katak ami iha ida-ne'e, falta ida-ne'e, falta ida-ne'e, falta ida-ne'e. Saida, fornesimentu ai-moruk mós, ha'u-nia haree hanesan buat hotu-hotu di'ak. Ita-nia problema ida mak ne'e, ita-nia komunidade sira dala ruma hela dook husi postu saúde. Aldeia sira-ne'e dala ruma saida. Mas ita-nia programa prioridade ba tinan sira, desde tinan 2024 mai to'o agora ba 2025 nian ne'e, ita tau prioridade para atu harii postu saúde iha fatin sira ne'ebé mak dook husi sentru saúde. Por ezemplu, iha suku sira, ou ka dala ruma aldeia tolu haat, iha ita bele harii postu saúde iha ne'ebá, tau ho nia doutór ida, enfermeiru ida, parteira ida, ho tan sira seluk, ofisiál ba fahe ai-moruk ka buat sira-ne'e, hasai raan, buat sira-ne'e, iha ne'ebá hotu. Agora, ne'e programa nasionál. Programa nasionál ne'e mak ita presiza atu implementa. Infelizmente, dala ruma ita-nia médiku sira seidauk to'o atu tan ba, mas saida mak ita iha, pelumenus enfermeiru ida, parteira ida iha ona iha fatin sira-ne'e. Wainhira ita harii sentru saúde ida, postu saúde ida, ita tau kedas ona iha ne'ebá médiku ida, enfermeiru ida, parteiras, ho sira seluk. Mais ou menus, hanesan ohin Prezidente mensiona, iha suku balu, fatin balu presiza estabelese tan sentru saúde ou postu saúde iha ne'ebá atu bele fasilita tan komunidade sira. Karik autoridade identifika iha suku no área ne'ebé mak rurál liu, ita presiza urjentemente ita harii postu saúde ruma iha ne'ebá. Fatin sira rurais ne'e ba, iha, kuaze hotu-hotu iha ona. Mas agora ita kontinua identifika, por ezemplu, ita harii nafatin postu saúde iha suku sira ne'ebé mak durante ida-ne'e ita seidauk kobre. Por ezemplu, iha Letefoho nian, iha Atsabe, iha Hatolia zona A, sira ne'ebá ne'e ita presiza aumenta tan postu saúde. Hatolia zona B presiza aumenta postu saúde. Ho hanoin katak komunidade atu asesu ba sentru saúde, fasilidade saúde ne'e labele dook demais husi sira-nia fatin hela. Atendimentu ba inan isin-rua, atendimentu ba ema moras, doensa sira kontajiozas, não kontajiozas, sira-ne'e hotu tenke lais. Ita-nia enfermeiru, ita-nia profisionál sira tenke preparadu iha ne'ebá, para wainhira komunidade presiza karik atu konsulta, sira iha hela fatin. Labele iha Ermera dala ruma akontese. Iha fatin balu, doutór sira la iha, parteira sira la iha, enfermeiru sira la iha. Wainhira komunidade presiza, sira la iha fatin. Ida-ne'e mak ita presiza atu hadi'a. Ita hadi'a tanba ita presiza sira hotu tenke hadomi sira-nia profisaun ne'e, sira hotu tenke hanesan bahasa Indonesia karik hanesan konsidera sira-nia servisu ne'e hanesan panggilan ida. Ka ema dehan be amu lulik sira-nian dehan vokasaun ida. Sira-nia vokasaun. Para sira ba servisu iha ne'ebá ne'e, wainhira sira ba servisu iha áreas remotas liután, sira-nia vokasaun ne'e boot liután. Ida-ne'e mak ita hakarak. Ida-ne'e mak agora daudaun parte autoridade planeia hela atu implementa iha tinan ida-ne'e, atu nune'e hamenus problema saúde nian. Sin, desde que eles, ha'u, segunda vez ha'u mai hanesan prezidente autoridade. Iha 2016 to'o 2021 ita halo servisu ne'ebé hanesan, i agora 2023 ba oin ha'u mai hakarak kontinua servisu ne'ebé hanesan, atu nune'e atu fó korajen ba ita-nia sidadaun sira hotu, profisionais sira, profesores sira, buat hotu. Di'ak, ho programa importante sira ne'ebé autoridade munisipál presiza atu dezenvolve, ita mós presiza iha orsamentu ne'ebé ke sufisiente. Mais ou menus, ba tinan ida-ne'e, autoridade Ermera hetan orsamentu hira atu. Ita iha 8.8 milhões. 8.8 milhões ne'e inklui, ne'e kobre ona buat hotu-hotu. Iha ne'ebá iha saláriu vensimentu, iha bens e serviços, iha transferénsia públika, iha kapitál dezenvolvimentu. Buat haat ne'e iha laran hotu. Ne'ebé tinan ida-ne'e ita iha 8.8 milhões, inklui osan sira ohin ha'u temi ne'e. Ne'ebé sira-ne'e ne'e atu prontu ona atu cover servisu sira ne'ebé mak munisípiu sira iha. Di'ak. Iha kapitál dezenvolvimentu nian, ita tau prioridade liu iha saida mak ita presiza atu dezenvolve uluk iha tinan ida-ne'e? Iha tinan ida-ne'e, ita, por ezemplu, ita halo konstrusaun ba estradas. Ita halo konstrusaun ba postu saúde, maternidade. Fatin ida espesiál para ema ba tuur ahi nian, maternidade. Nia separa ho postu saúde sira ne'ebé hetan tratamentu públiku. Ita iha maternidade ida iha Railaco agora atu finaliza. Depois ita kontinua harii tan postu saúde sira, ita kontinua ho hadi'a, halo konstrusaun ba estradas. Ne'e la'ós estrada foun, estrada tuan ne'ebé ita halo konstrusaun para halo nia pengerasan, depois cor, buat sira-ne'e hotu. Ita halo hotu, iha tinan ida-ne'e ita halo. I depois além de ida-ne'e ita hetan mós apoiu husi UNDP ne'e, iha projetu neen ka hitu ida. Ne'e mós hanesan ba konstrusaun estrada, dada bee moos ba komunidade, buat sira-ne'e mós sai prioridade. Iha ne'e, buat hotu-hotu ne'ebé ita halo ne'e, nia intensaun, nia objetivu finál ne'e, atu ba benefisia povu iha kraik. Sin, hanesan ohin ita mensiona liuliu kona-ba estrada sira-ne'e, iha tuir ba tinan ida-ne'e ita identifika uluk iha fatin ne'ebé-ne'ebé mak ita sei atu halo. Tinan ida-ne'e, UNDP nian estrada ida husi Lawala Talikotu, por ezemplu, ne'e ezemplu de'it. Lawala Talikotu, iha pakote 1, pakote 2. Estrada iha suku sira-ne'e ha'u la temi nia naran, maibé estrada iha pakote haat ka lima ida-ne'e. Estrada hotu kedas, bee moos, pakote bee moos ne'e iha fatin rua, i depois fasilidade saúde, harii eskola iha fatin rua, ida iha Ularema. Ularema ne'e fatin ne'ebé uluk Falintil sira-nia deskonsentrasaun ne'e. Ita harii iha ne'ebá, no fatin sira seluk. Ne'ebé tinan ida-ne'e ita iha projetu, munisípiu ne'e ita iha projetu ualu, inklui maternidade Railaco hamutuk sia. Oke. Ba iha espesífiku liu ba iha kapitál dezenvolvimentu ne'e, mais ou menus iha nia item hira, ita ba tinan ida-ne'e nian. Kapitál dezenvolvimentu maka ita harii sasán sira-ne'e. Ne'e mak ualu, ba projetu ualu ne'e. Agora, ita iha kapitál menór, mais osan uitoan, ki'ikoan, kala 100 mil ida. Ne'e para atu sosa de'it komputadór, ho meza, kadeira, ba diresaun sira agora barak-barak estabelese, maibé seidauk iha fasilidade para sira atu halo sira-nia servisu. Ne'e iha kapitál menór. Agora, barak liu ne'e iha transferénsia públika. Osan barak ne'e mak transferénsia públika. Ida maka ba merenda eskolár, ida seluk maka subsídiu ba lideransa komunitária sira. Ne'e osan boot, ne'e ita tenke fulan-fulan, ita tenke transfere ba konta bankária suku sira-nian, para sira atu selu sira, hanesan subsídiu xefe suku sira-nian, subsídiu ba, saida, lideransa suku sira, hanesan lia, saida, hanesan xefe aldeia sira, sira hotu-hotu hetan osan ida ne'ebé ke governu fó fulan-fulan ba sira. Hanesan subsídiu ida para sira bele halo sira-nia servisu. Ne'e ita iha. Depois inklui mós iha laran osan para suku sira atu halo sira-nia administrasaun suku nian. Sira tenke sosa surat-tahan, sira tenke ne'e, lapizeira, buat sira-ne'e hotu, ne'e osan ne'e iha, trimestralmente ita transfere ba sira. Di'ak, husi totál orsamentu ne'ebé ke ohin Prezidente mensiona, husi Janeiru até Abríl ne'e, nia prosesu ezekusaun ne'e to'o porsentu hira? Ezekusaun reál maka 18% ne'e, 18,8%. Agora, se tama komitmentu sira hotu, ita atinje ona 40%. Portantu, ne'e boot loos. 18,8 ne'e inklui ida ne'ebé mak ita ezekuta ona. Ezekuta ona. Agora, ida komitmentu ne'e, nia tama ne'e 40, atinje tiha ona 40%. Portantu, to'o fim do ano, ita bele atinje to'o, bele 80 to'o 100%. Di'ak, Prezidente, interesante, ita fila fali ba kotuk, liuliu ba iha desentralizasaun ninian. Ita hatene katak kritéria ida mós, iha diresaun sira hotu ne'e iha autoridade munisípiu ne'e sira tenke iha edifísiu ida-idak atu bele sira hala'o servisu. Mais ou menus, to'o agora daudaun ne'e, diresaun sira iha ne'e, sira iha hotu ona edifísiu lae, hanesan bombeirus, saúde, edukasaun no seluk tan? Seidauk. Seidauk tanba saida? Tanba diresaun sira-ne'e barak mak foun. Entaun, por ezemplu, bombeirus. Bombeirus ne'e mai okupa fali fatin be uluk ita tau ba be uluk eis BNU. Ne'e mak sira tau ba bombeirus. Agora, diresaun ida naran dezastre naturais, jestaun merkadu, seguransa alimentár, rejistu notariadu kadastrais, sira-ne'e hotu seidauk iha edifísiu. Sira sei servisu hamutuk ho ida be delegasaun territoriál ne'e. Entaun, ita presiza, tanba presiza hadi'a para fó sira espasu ne'ebé sufisiente para sira bele halo sira-nia knaar. Ita iha programa ne'ebé governu sentrál agora halo hela, maka balkaun úniku. Iha balkaun úniku ne'ebá, atendimentu públiku sira ne'ebé atu simu komunidade diretamente ne'e, orsida hotu-hotu bá konsentra iha ne'ebá. Sin. I ami sorte tanba ami hetan ona tulun husi Ministériu Administrasaun Estatál, ne'e uza osan husi ministériu nian, atu mai reabilita fatin ida iha ne'e, para nune'e bele fó espasu ba funsionáriu sira be atendimentu públiku ne'e, atu atende diretamente nesesidade sira ne'ebé komunidade ezije. Por ezemplu, sira hakarak mai trata surat ruma, sira la presiza halai tun, halai sa'e, halai tun, halai sa'e, sira bá de'it iha fatin ida ne'ebá. Di'ak, Prezidente, aleinde ida-ne'e, ita haree mós kritéria ida mós mak jestaun de merkadu. Tuir autoridade ne'e haree, merkadu iha kapitál ne'e, liuliu iha Gleno ne'e, fatin ne'e sufisiente ba sira para halo negósiu ka ita presiza iha kria fatin, kondisaun seluk ida para atu bele tau sira iha fatin ida? Kuandu ita ko'alia katak fatin sufisiente, kuaze fatin ne'e sufisiente hela de'it. Wainhira iha merkadu espasu boot, ema be, saida, negosiante mós aumenta. Aumenta, sin. Agora, ita iha Ermera, ita-nia problema boot mak tenke ser muda fatin merkadu ida agora ne'e. Sin. Ba fatin foun ida ne'ebé ita iha tiha ona planu. Maibé ita hein bainhira maka orsamentu husi ministériu sira aprova. Por ezemplu, konstrusaun de merkadu, ami la tau osan. Maibé Ministériu Komérsiu Indústria maka atu tau osan ba halo. Ami presiza konstrusaun edifísiu autoridade munisipál. Sin. Ne'ebé ida dignu para ami bele reprezenta munisípiu Ermera. Ita iha fatin ida agora ami hela daudaun ne'e, sin, fatin ida atu halo servisu ne'e, ne'e fatin ne'e uluk polísia nian. Tanba ami ho polísia servisu hamutuk de'it iha kraik, sin, iha ex Kodim. Sin. Entaun ami deside mai tiha ne'e. Ho hanoin katak, ita bá servisu ne'ebá ne'e provizóriu, hodi hein konstrusaun edifísiu munisipál. Mas até à data, edifísiu munisipál seidauk konstrui. Ami sempre ezije ba nasionál, tanba ne'e tama iha pakote grandes projetus nian. Sin, sin. Ami ezije nafatin para Obras Públikas ka ADN ka Ministériu Planu, MP ka Estatál tenke ser hanoin ona oinsá atu konstrui edifísiu munisipál ida para Ermera bele hetan nia edifísiu ida ke sufisiente, kapás, akumula servisu hotu-hotu. Ida-ne'e mak agora ita ezije hela ba nasionál, iha okaziaun barak, oportunidade barak, iha reuniaun iha nasionál, ami sempre mensiona sasán sira-ne'e. Para nune'e sira bele saida. Maibé ha'u la'ós dehan katak kulpa ne'e ba hotu de'it nasionál, lae. Ami iha munisípiu mós iha fallansu balu, iha defisiénsia balu, katak rai iha, mas presiza fali indemnizasaun para atu ema sira okupante sira iha laran ne'e, sin, bele sai. Hanesan agora daudaun ita-boot sira akompaña iha Dili, ema hasai ema husi espasu públiku, hasai husi rai estadu. Buat sira-ne'e hotu iha ne'e, a mesma coisa akontese iha ne'e. Sin. Se ita hakarak obrigatoriamente hasai ema sira-ne'e, governu lokál ou em kooperasaun ho, ou em suporta husi governu sentrál, tenke ser hanoin oinsá sira hasai. Mas espesiál ba merkadu, ami sei la hasai buat ida. Wainhira konstrusaun foun halo, sin, ami identifika negosiante sira iha merkadu, sira tau sira-nia fatin iha merkadu foun, foti sira husi merkadu tuan ba ne'ebá, foti sira husi merkadu tuan ba ne'ebá. Ne'e la iha problema indemnizasaun. Ami ko'alia ona ho sira agora fa'an sasán iha merkadu ho negosiante sira, katak wainhira ita-boot sira sai husi merkadu, ba merkadu foun, okupa fatin foun, ita-boot sira la iha, saida, indemnizasaun, ganti rugi. Tanba fatin ida agora ita-boot sira halo negósiu ne'e mós estadu nian, i fatin ida foun ne'e mós estadu nian. Se ita-boot sira mak durante ne'e halo konstrusaun ki'ikoan-ki'ikoan ruma iha ne'e, ida-ne'e estadu la konsidera, tanba imi halo iha estadu nia propriedade. Di'ak, Prezidente, husik tiha asuntu hirak-ne'e, ita fila fali to'o ba iha, ita hatene katak munisípiu Ermera idéntiku ho kafé, ho nia natureza rasik no rekursu naturais rasik. Mais ou menus, Prezidente, durante Prezidente nia mandatu, iha rekursu naturais ne'e, presiza dezenvolvimentu iha ne'ebé-ne'ebé? Kafé, buat ida ke hanesan la'ós, saida, rekursu ida ne'ebé ke Ermera mak iha ne'e, se kafé ne'e halo parte ba Timor laran tomak ona. Sin. Maski Ermera mak produsaun boot liu, maibé ita, por ezemplu, iha Ermera, iha Likisá, iha Ainaro, iha Same, iha Aileu, sin, i kuaze agora dezenvolve iha fatin hotu-hotu. Ita-nia problema mak ne'e, produtór sira, agrikultór sira kafé ne'e, ne'e, agrikultór sira lamenta tebetebes ho presu de kafé. Depois, tanba mudansa klimátika, sin, ita-nia kafé ne'e, nia be produz ne'e, produsaun ne'e ladún di'ak ona. Sin. Tanba presiza ai-mahon, presiza buat, saida, Kuidadus. Kuidadus. Ne'ebé di'ak. Entaun, to'o agora, ita-boot, hanesan, se ita-boot sira haree iha média, haree informasaun sira públiku ne'e, Ermera nia produsaun kafé ne'e tun, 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 tun ba beibeik. Tanba sá? Tanba ohin problema. Kintál boboot sira uluk iha Ermera ne'e agora kuaze la produz hanesan ne'ebá ona, i ladún hetan tratamentu di'ak, ai-mahon ladún di'ak, entaun, sin, kafé nia produsaun tun. Ita-nia problema mak ida-ne'e. Sin. Ida-ne'e mak servisus munisipais sira hakarak kolabora di'ak ho Ministériu da Agrikultura para ita hadi'a sasán sira-ne'e. Segundu, iha rekursu sira seluk, hanesan turizmu nian, ita iha fatin-fatin objetus turístikus nian ne'e barak loos. Sin. Ita bele. Mas ida fila fali ba ohin, estrada la di'ak para ema atu asesu to'o iha fatin sira-ne'e. Ita iha Atsabe ba, iha Mota Bandeira, iha Bee Mutin, iha Hatulia ba, iha Bee Manas. Sin. Kuaze fatin sira-ne'e iha Lagoa Eraulu, iha fatin sira-ne'ebé ke kapás de ser, iha, saida, turizmu relijiozu nian, ita iha fatin Nossa Senhora nian iha Fatbesi, Kristu Liurai, fatin-fatin sira-ne'e ke kapás tebetebes. Iha turizmu istóriku, fatin uluk maun-boot sira subar ba. Sin. Ita hakarak dezenvolve fatin sira-ne'e sai fatin turístiku istóriku. Sin. Patrimóniu istóriku. Iha ne'ebá ha'u bá haree hotu ona. Mas oinsá ita atu dezenvolve ne'e, mak ita presiza osan. Sin. Ita la osan, ita labele, labele. Sin. Tanba ita hakarak halo buat ida ke di'ak. Ba rai ba ita-nia oan-beioan sira, ba ita-nia jerasaun iha futuru. Para sira wainhira sira bá haree ne'e, sira dehan: "Oh, ipa, entaun avó sira uluk luta ba ita-nia ukun rasik an, afinál hela de'it iha fatin sira hanesan ne'e." Iha fatin Nino Mertutu, iha Nino Konis Santana nia fatin. Ida fatin ida ohin, OTT, iha suku Estadu Ramerhei ne'ebá ne'e. Iha Ermera tuan sa'e ba leten. Sin. Iha bunker, kuak ne'ebé sira subar iha okos. Sin. Sira ne'ebá ita presiza hadi'a. I kuandu ita hadi'a ida-ne'e, ita bele loke dalan para ema turisti. Rendimentu husi parte osan turístiku ne'e tama. Sin. Ita iha mós magnéziu, fatuk ida be hanesan ema dehan be fatuk sira ne'ebé ho folin. Sin. Ita iha fatin balu iha ne'e, horibainhira sira hakerek iha relatóriu be, saida, Ermera nian ne'e, ita haree katak ita, afinál ita iha mina-rai. Ne'e, ita-boot sira bá check didi'ak iha Ministériu Rekursus Minerais iha Dili. Sin. Sira identifika ona fatin balu iha Ermera ne'e ke iha potensiál ba kandungan minyak, eh? Sin. Iha be, saida? Sira-nia iha rai okos ne'e iha be, saida? Iha mina iha ne'ebá, eh? Sin. Ita iha depózitu boot ida iha Railaco nian ne'e. Sin. Railaco ka iha parte nian, iha parte Railaco ne'e. Iha parte Hatulia zona B mós iha depózitu ida iha ne'ebá. Sin. Entaun, buat sira-ne'e hotu sai rikusoin ba Ermera nian. Ermera, se buat sira-ne'e hotu operasionaliza, Ermera iha osan para atu, saida, dezenvolve nia an rasik ba atu kobre nesesidades dezenvolvimentu nian iha ne'e. Di'ak, além de kafé, iha produsaun seluk saida mak durante daudaun ne'e komunidade Ermera sira halo hela atu bele sustenta sira-nia nesesidade? Além de kafé, horibainhira ita iha buat ida baunila. Vanili. Sin. Ita iha baunila, mas depois iha tiha be nia presu internasionál ne'e derrepente monu tiha, tanba produsaun ida iha Sri Lanka ka iha ne'ebé nia sira komesa hasa'e fali sira-nia produsaun, entaun ita-nia presu tun tiha. Sin. Maibé, iha momentu ne'ebá kuandu ha'u ho Ministru Agrikultura, Señór Joaquim Martins, ami bá haree ne'e, nia presu ne'e sa'e aas. Sin. 50 e tal dólares per kilograma. Ida-ne'e ita ku'u husi tutun, mai tetu kedas, ita simu per kilogram 54 dolar ida karik. Sin. Ne'ebé, iha momentu ne'ebá ne'e, ema halo osan tebes. Mas komu agora nia presu ne'e tun fali, ita-nia CCT NCBA, Kooperativa Kafé Timor ho NCBA, maka em cooperação NCBA, mak sosa buat ne'e. Mas agora, ikus-ikus mai ne'e, ha'u ladún rona ona tanba nia folin ne'e tun tiha. Oinsá ho kakau? Kakau. Kakau mós potensiál, ita potensiál, mas potensiál, ita potensiál ba hotu-hotu. Ita bele kakau, bele baunila, bele maek mós ita. Sin. Potensiál bainhira ita iha saida? Iha ema emprezáriu sira husi li'ur, husi Indonézia, husi Xina. Xina sira mai sosa hotu buat sira-ne'e. Atu hatete de'it dehan katak produtu hotu-hotu agrikultura nian Timor, iha Ermera bele dezenvolve. Dezenvolve. Katak wainhira de'it ita bele hasa'e produsaun ba buat sira-ne'e, maibé ita presiza merkadu ne'ebé di'ak. Di'ak, ikus liu tanba kestaun de tempu, Prezidente bele husik hela mensajen ba ita-nia komunidade sira liuliu Ermera rasik atu bele kolabora servisu hamutuk ho autoridade no mós atu nune'e ita bele prepara an ba iha desentralizasaun ne'ebé ke sei mai. Ha'u-nia mensajen ba komunidade sira, ba populasaun, ba Ermera hotu, parte hotu-hotu. Maka ita tenke ser unidu, kria unidade, kria pás, para ita atu halo dezenvolvimentu. Se iha hanoin ruma maka la naksalak karik, tenke tuur hamutuk, tenke halo diskusaun. Labele nonook, tenke ko'alia ba malu. La'ós ho maneira, saida, kruél ka, kekerasan, maibé ho maneira ne'ebé komunikativu. Sin, sin. Bele ko'alia ba malu, hadi'a situasaun, ita lori Ermera ba oin. Ida-ne'e de'it. Ida-ne'e ita-nia kunci, xave mak ida-ne'e. Se ita la halo buat sira-ne'e, ita sei nafatin hanesan ne'e. Sobu, harii, sobu, harii, ida-ne'e mak sei akontese. Di'ak, obrigadu barak, Prezidente, ba ita-nia tempu. Nada barak. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan husi entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.